Pawòl Jézi. Évanjil Jan, chapit 6. Jézi réponn yo: Mwen ka asiré zòt, an vérité, si zòt ka chèché mwen, sé pa paskè zòt konprann sé mirak-la mwen fè a. An-an! Sé paskè zòt manjé plen vant zòt. Sé pa pou di travay pou an manjé ki ka gaté. Mé foda zòt travay pou an manjé ki ka diré jik adan lavi-a ki pa ka fini pyès la. Manjé-taa, sé Gason Bondyé ki nonm ki ké ba zòt li. Paskè Papa Bondyé ba'y pouvwa-taa lè i mété mak li asou'y. Yo mandé'y: Kisa pou nou fè si nou lé fè travay Bondyé a? Jézi réponn yo: Travay-la Bondyé ka mandé zòt la, sé kè zòt kwè adan moun-la i voyé a. Alò yo di'y konsa: Ki mirak ou ké fè nou wè pou nou pé kwè adan'w? Kisa ou ké fè? Zansèt nou té manjé mann-la lè yo té an dézè-la. Mi sa ki matjé adan liv-la: I ba yo manjé pen-an ki té ka sòti an syèl-la. Jézi réponn yo: Mwen ka asiré zòt, an vérité, sé pa Moyiz ki ba zòt pen-an ki sòti an syèl-la. Sé Papa mwen ki ka ba zòt pen-an ki sòti an syèl-la, vrè pen-an. Paskè pen Bondyé a, sé taa ki sòti an syèl désann asou latè, é ki ka ba tout moun lavi. Sé moun-la di: Senyè, anni ki ba nou pen-taa. Jézi di yo: Sé mwen menm ki pen-an, pen-an ki ka ba lavi a. Moun ki ka vini koté mwen pé ké janmen fen ankò. Moun ki ka kwè an mwen pé ké janmen swèf. Mé kòm mwen ja di zòt sa, zòt wè mwen, mé zòt pa ka kwè. Chak moun-la Papa-a ka ba mwen an ké vini koté mwen. É moun ki vini koté mwen, mwen pé ké kouri dèyè yo pou mété yo déwò. Paskè si mwen sòti an syèl pou désann si latè, sé pa pou mwen fè sa mwen lé, mé sé pou mwen fè volonté taa ki voyé mwen an. Moun-la ki voyé mwen an pa lé mwen pèd pèsonn pami sé moun-la i ba mwen an. É i lé mwen résisité yo dènyé jou-a. Mi sa i lé, Papa mwen ki voyé mwen. Kèlkèswa moun ki wè Gason Bondyé é ki kwè adan'y, sé pou yo ni lavi étènèl, é mwen, mwen ké résisité yo dènyé jou-a. Lé Jwif-la koumansé bougonné kont li, paskè i déklaré: Sé mwen ki pen-an ki sòti an syèl-la. Yo té ka di: Mé kouman? Sé pa Jézi ki la, gason Jozèf? Nou konnèt manman'y é nou konnèt papa'y trè byen. Kouman i ka di aktyèlman i sòti an syèl? Jézi di yo konsa: Arété bougonné la. Pèsonn pé pa vini koté mwen si sé pa Papa-a ki voyé mwen ki ka fè'y vini. É mwen, mwen ké résisité'y dènyé jou-a. Adan sa lé pwofèt-la ékri a, zòt pé li pawòl-taa: Bondyé ké ba yo tout ansèyman. Sé pou sa, kèlkèswa moun-la ki ka tann é ki ka suiv sa Papa-a ka montré la, i pou vini koté mwen. Pèsonn pa janmen wè Papa-a. Sé sèlman moun-la ki sòti koté Bondyé, sé li ki wè Papa-a. Mwen ka asiré zòt, an vérité, an moun ki ka kwè an mwen, i ni lavi étènèl. Paskè sé mwen ki pen-an ki ka ba lavi-a. Zansèt zòt manjé mann-la an dézè-la, é sa pa anpéché yo mò. Mé pen-an ki sòti an syèl-la, i isi-a. Moun ki ka manjé'y péké janmen mò. Sé mwen ki pen vivan-an ki sòti an syèl-la. Si an moun ka manjé pen-taa, i ké viv pou tout tan. Pen mwen ké ba pou moun asou latè pé viv, sé kò mwen menm. Lè yo tann sa, lé Jwif-la mété yo ka wouspété: Kouman boug-la ké pé ba nou kò'y pou nou manjé? Ki kalté bagay sa? Jézi kontinyé palé: Wè, mwen ka asiré zòt an vérité, si zòt pa ka manjé lachè Gason Bondyé ki nonm, é si zòt pa ka bwè san'y, zòt péké ni pyès lavi andidan zòt. Moun ki ka manjé lachè mwen é ki ka bwè san mwen, yo ni lavi étènèl, é mwen ké résisité yo dènyé jou-a. Paskè lachè mwen sé an bon manjé ki vrèman vré, é san mwen sé an bon bwason ki vrèman vré. An moun ki ka manjé lachè mwen é ki ka bwè san mwen ka rété andidan mwen, é mwen, mwen ka rété andidan'y. Tou kon Papa-a ki voyé mwen, sé li ki ni lavi andidan'y, é sé li ki ka fè mwen viv. Alò, an moun ki ka manjé mwen, sé mwen ki ké fè'y viv. Alò la, mi vwala, pen-an ki sòti an syèl-la, i isi-a. I pa kon sa zansèt zòt manjé, é yo mò. Mé moun ki ka manjé pen-an ki isi-a ké viv pou tout tan. Enben, mi sa Jézi déklaré lè i té ka ansényé adan sinagòg Kapènawòm-la. Ni anlo disip ki té ka kouté'y é yo déklaré: A, pawòl-taa rèd toubannman pou konprann. Ki moun ki pé dakò épi sa? Mé kòm Jézi té sav kè sé disip-la té ké bougonné, alò i di yo: Èskè sa ka boulvèsé zòt? É kisa zòt té ké di si zòt té ka wè Gason Bondyé ki nonm rimonté la i té yé a? Sé Lèspri Bondyé ki ka ba moun lavi. An moun tousèl épi kò'y pé pa fè ayen. Lé pawòl-la mwen ka di zòt la a, sé Lèspri é lavi. Mé malérèzman, ni moun pami zòt ki pa ka kwè. Paskè dépi o koumansman, Jézi té ja sav ki moun ki pa té ké kwè, é ki moun ki té ké trayi'y. Alò i ajouté ankò: Sé pou sa mwen di zòt kè pèsonn pé pa vini koté mwen si sé pa Papa-a ki ka fè'y vini. Sé a moman-taa, ni anlo disip ki lésé'y tonbé é yo arété suiv li. Alò Jézi gadé sé 12 disip-la é i mandé yo: É kanta pou zòt, zòt pa lé pati osi an? Mé Simon Pyè réponn li: Senyè, dèyè ki moun nou ké alé? Sé ou ki ni tout pawòl-la ki ka ba nou lavi étènèl la. Nou mété tout konfyans nou adan ou, é nou sav kè sé ou ki Sen-an Bondyé voyé ba nou. Jézi di yo: Èskè sé pa mwen ki chwazi zòt tout lé 12 la? É mi vwala, yonn di zòt sé an démon. Jézi té ka palé dè Jida, gason Simon Iskaryòt, yonn di sé 12 disip-la ki ké trayi'y.